Əmə İroni Talışıstoniku bə şımə Azərbaycani cəmaəti Talış səlom vığandemon. Həmir, zə qıləy cumləy bəvot bə Azərbaycani Talışə cəmaətiyo. Azən bə şımə həmmə kəsi durud votdəm. Fərğış ni bə kovrə jiyəmon kardəmon. İroni Toloş, Azərbaycani Toloş, Rusiyə Toloş, Qəzağıstani Toloş. Ha, əmə həmmə i xonimon, i conimon. Bıjiyo Tolışıston. Bıjiyo, bıjiyo. Səlmon. Bıjiyo Talışıston. Durud, durud adəm təmomi Talışonrə. Bıji Talış. Bıjiyo, bıjiyo. Bəməko təsvir bıgi. Səlom daydəm bə şımə. Əmə həmə arimon, İronimon, Talışimon. Bıjiyo Talış. Bıji Talış. Bıjiyo.